Дала беркат долда. Цу дакъалха вай вежарашта Дала ший гешт долда, дакъа гӀайта болда. Висачун, лазбаьчун, унахошта Дала ший деза маршал лолда. Аз фу ала деза, я председатель молодёжного совета при главе Республики Ингушетия Умаров Мовсар Магомедович. Тахан мы все помним года 2008, 9, 10, 11, 12. Тахан цу годашка хинна дола хӀама, дукха кагий нах леш. ДӀавуж вар вай, хьавуж вар вай. Вай нихир, вай новкъост, вай вош. Ший балха ара а ваьнна, ший болх бе дӀаваха вола саг. Ший маьрша лелаш вола саг. Тахан нана, дезалхо, ший да дӀа ара ваьнна, балха дӀа а ваха, болх бе, цун рузкъа даккха ваха вола, ший да чу вар сатувсаш дола бераш, тахан да чу ца воагӀаш, чу вахьаш вола да, тахан чӀоагӀа ирча хӀама да из. Дунен чу ирча хӀама. Тахан дукха новкъостий дӀакхалха нийсденна са. Сона хов тахан из мо сотрудник хинна новкъост. Дийнахьа обезболивающий кхо-биъ маха ца техача, тахан дӀалелаш вац. В 2012 году я теракт дицун. Тахан вай из деррига сацад, ер деррига маьрша даьннад аьнна. Тахан маьрша даьнна, молодёжь, боккхий бараш, кагий бараш, вай хоза маьрша дӀадахадар вай. Тахан чӀоагӀа хоза берте даха Ӏохайшадар вай. ХӀара вар ший-ший наькъа тӀа волаш, ший-ший саго хӀама ца воагӀаш. Но тахан ер мо йола ситуаци юха хьаэттаяр. Тахан боккъала дехар дар са молодёжага, боккхийчарга, массанега, укх мехкахошка. Боккъала вежарий, лорале, ма де, тахан вай ер хӀама бахьанца кхийдеш мичад вай дас-нанас. Ди доадеш, бийса а йоаеш, болх а беш, вай тӀа а дувхаш, вай ара доахаш, тахан вай дас-нанас иштта кхы лелаш мичад вай. Цхьа цель хила ма езий вай, цхьа представлени хургйолаш. Тахан Умаров Магомедович ва аьнна, кхывар ва аьнна, цхьа ший даь сий хьалдаккха дезаш ма дий вай, иштта ма даккха вай. Боккъала вежарашка, цу массо сагага дехар дар са, от лица молодёжи, от самого себя, боккъала совцалара шо, боккъала дезацар вайна хӀама. Вай цхьана хоза маьрша даха Ӏохайшадар вай. Хоза сацадар ер хӀама. Дала раьза хилва укх хӀаман юкъе къамаьл деш. Сегодня тут присутствуют все представители молодёжных советов каждого района, каждого села. И они, каждый из этих представителей молодёжного совета будет по своей возможности всем донести правильно всю эту систему. Дала дикадар долда вайна. Продолжим молодёжную линию. На самом деле, наш